So togoxosoxonaxaq. So qoio togoxosoxonaxaq nsoqolec co'ollaxa, ioqo'oye na alpi iaguec ra lauela, qalauela somaye. Qalaxaye somaye iaguec ra ño'onnaxac. Huo'o so na'aq anac aso qañole llale so Dapichi', ra huotaique na huone' ndotec so avit. Nda ra avit naxatesat huaña so nsoqolec iasateguet ra lhua. Qalaxaye somaye eetega: Onaxaico' ra ausoxon hua'auñi so arta'a. Qalaxaye so naña aso qañole ndotec na aloñi, cha'aye era pa'ashiguem. Aso qañole isoxon so lta'a Dapichi'. Somaye iasat, iasheeta aso llale: Ishet ra arhua auaronguet, qalaxaye en ra am iauotec, qataq am iyaqueeta, qataq am iren. Huaña nache huarona'. Qalaxaye so togoxosoxonaxaq iaguec ra ño'onnaxaic. Lauela ra huo'o na nlogue'. Huo'o so pe ra tasheguema na huaqañipi, huaña ncotaiapegue' so lacho' Dapichi'. Saq ingui ye pe ra npa'aguenaxac. Huo'o so pe iataqta iaguec ra sailo so Dapichi' nuugoxom huaña nlogue'. Icaalec huaña ye piguem qataq na pa'aguiñi na etaxat huetalec na alhua. Lamguilo, brum, nariñi. Qaiyaxana so lacataic, qaianalec na lalaq so togoxosoxonaq huaña huetangui so etaxat. Qoioqtegue so na'axa'te aso qañole nachoxoreetecot so lta'a Dapichi' ra isouec so lhua, eeta: Am taxare, na'aye taxa ausouec ye ihua. Na'aye nagui maiche ndeela'. So Dapichi' naia qataq nqat so lacataic. Qalaxaye so lalaq so togoxosoxonaq iaguec ra yo'oqtegue so lque'emaxa. Ioqo'oye na togoxosoxonaxaq na lalaq lapagaxaic, iapagaq souaxat so sasouaxashet.